Tbark Llah, ya 15 useggas. Ay, a k-isserbeḥ Ṛebbi. A nebda a lxu Ḥasan, tswid lqahwa. Ya. Anaẓur-nnec iswa lqahwa. Ya. Centen. هي الأولى، شنطن. Nekki, ha lqahwa d inaẓuren, ar gis zrayn inaẓuren, 15, 20, 25, 30, ṣafi, lḥedd-nsen 30, zid ddar. Ah Ḥasan, mači men mi ɣir ɣenɣi hadu can iji ɣas 15 sna ɛemmas. 15 useggas. Ɛemmas ma iɛeddu can iji kayn ɣas 15 useggas. Hat-i, illa dar-s 15 useggas, tbark Llah. Ax ya weddi. Izal kunni? Amu ɣak 15, ima rah ɣas 25 qaṭa f ddqiqa seddu ma, ṣaḥbi. إيوا، خمسة وخميس. خمسة وخميس. Ka itxeṣṣa ci ɣwi li ɣika bac teɣli ɣa disker ɣsla mɛeṣri. Ḥasan. جا راه يدكيش. شحال راك من سنة؟ Durt. بركات، مرحبا بكم darneɣ ɣ Mass Lqahwa. Wa says nerzu. Centen Ḥasan. Netta teddid zwar, Centen. Anaẓur-nneɣ, mamc tgid, mliḥ? Mliḥ. Mc ac qqaren? Lɛetmani Hicam. Lɛetmani Hicam, tbark Llah. Matta tendint? Mrirt. Tbark Llah, tbark Llah. Aytma, swit ma, ɣ a kenni nuǧǧ akd unaẓur-nneɣ Lɛetmani Hicam. Ism-is da izray yak. Zi tendint n Xnifṛa, ad aneɣ ig yict n sketch, ḥeqqa, wa mi xef issawal? أفلام تركية. أوه، أفلام تركية. منار، هويام، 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 هويام. Huyam. Huyam. Ami ci ɣinna a ṣaḥbi, ad nsiwel x laflam am n Huyam, a yji can xaṭa meqqran, unaẓur-nneɣ. Aǧǧ ad nsiwel x ddunit wasa. Lu tini xaf ma itɛellem cwiy x ddunit-a. Idda lweqt nna g ac yukk umeddakel-nnes lweqt-nnec. Ama dɣi, dak lweqt ɣas i ttilifizyun. Makmi, u tɣetxca lḥajt nna ur infiɛen. Dɣi, ad tafeḍ ameddakel-nnec ac ittini: A nmun ɣer taddart. Tmunem, da git ya mzak g wawal بخير وعلى خير. Ɣas ad tiweḍ lweqt n Samḥini, da c-ittu, ammani ur illi ɣer taddart. Yan wass imun akidi yukk umeddakel-inu ɣer taddart. Namẓ ttilifizyun a nẓer ma illan g umaḍal. Ɣas tiweḍ-as lweqt n Samḥini, inna-k: Rar ɣer 2M a nẓer ma ittegga Farida-nneɣ. Allah, Allah. U tecka Ssi Ɛebdelḥeq ttublat. Iwa bezzaf. Dɣi mc as tudden lɛica, tili Manar x ttilifizyun, ur ittekker ad iẓẓal. Yukk umeddakel-inu iɣra-yi-d g ttilifun, inna-k: Alu, Si Hicam, idd lweqt n lɛica? Yeɛni, nnix-as: Allah a weddi a Ssi Ɛebdelḥeq, hat-in lweqt-nnes aya dɣi. Inna-c: Ur ssinx ma ad ẓẓallex mad ad t-ajjex ar tcemmel Manar. Allah, Allah. Taɣul Manar d tamezwarut. Wasa mektub, llan bezzaf. Ifeqqiren-nnex, tafeḍ-t imci da, ur dig-s illi ma itḥerricen. Walaynni netta cmi tayri, da tafaḍ da ittekkes awd tareẓẓa, ur da ittasi aɛekkaz. Ac tjib ci, ur dig-s iqqim azgu da itḥerrak. Ac iji netta itɛenqir. Tedda lweqt nna g ittili ibba-c ḥnini da itḥeccam. Ama dɣi, tafaḍ ibba-c ḥnini, mma-k, ibba-k, inna ḥenna-c, kulci dat ttilifizyun da itferraj. Kulci dat ttilifizyun da ttraɛan ad ẓren lḥaqiqa n lfilm. Mcḥal hada tafaḍ ibba-k ḥnini da issekka men lmalz, a ur ittsaga, ur ittucyuk. Wasa, lṭima ad iẓer lḥaqiqa n lfilm. Lḥaqiqa n lfilm may ttigan? Da ittfaḍa widi tur teqqim dyal kuri. Cḥal hada, tezrid s lkuzina, da tucṭṭuḍ rriḥt n imcli, nna-c ixef-nnec. Ama dɣi, da tezrid, da tucṭṭuḍ rriḥt n ṭṭajin nna ittɣusen ɣas am lfaxer. Ur nessin midd lkuzina nna mad lkuct n lfaxer. Ddix ɣer yukk umeddakel-inu, tsers-id tmeṭṭuṭ-nnes ṭṭajin, f tki xaf axendig s tirgin. Allah a weddi, idda zdan ccan krid ɣir tirgin, ur iqqim dig-s ṭṭajin. Wa tra ad tsers aɣrum, tsers-id g-is lfuṭa. Atay, tra ad as tig sskeṛ, tzayd-as tisent allig iḥerra am waman n lebḥer. Ama lqahwa, tɛemmer-itt s isufar, ɣur-s tqur s allig iɣus yirs-inu. Yeɛni, da k-ttini: Rwaɛ, ad usar tekkid tama-nu. Tanemmirt. Anaẓur-nneɣ, man sketch id aneɣ ad gid wis-sin, mi xef issawal? L'internet. Imcumen n ccabab, yaw, dima mc teqqimem x l'internet. Teɛjeb-awen chat, yak? Aǧǧ-ax ad nsiwel cwiya xef l'internet. L'internet, hat-in da k-infaɛ, da k-iḍerra. Yukk umeddakel-inu idda ar itqellab ayen tanna x ca n ttṣwirt bar ad yawel. Ur yuṭu ɣas x ttṣwirt n yut tfeqqirt. Yut tfeqqirt ayen ta telgad-is, wenna tǧiwen, ɣur-s ci 30 n tfunast, tbark Llah. Tira ttṣwirt-nnes g l'internet, yaf-itt umeddakel-inu, yas-id inna-k: A Si Hicam, mačči ḍirra ad awleɣ tafeqqirt-a. Nnix-as: A Si Ɛebdelḥeq, iywa, g lɛeql-nnec, hat-in tsult meẓẓiyt. Ddu ɛla ca n yuct nnaɣ ac d-yusin, tɛict akid-s tudert-nnec. Inna-c: Nnix a ɣayex. Nnix-as iwa, inna-c: Nnix fenjgit. U fiɛlan, yawel tafeqqirt-nna, ya lɛers, ya lferḥ. Iḍ-nna g a tt-id isruḥ, illa lferḥ, kulci inceṭ. Iḍ-nna tt-id isruḥ, ssufɣen-as ixxwan izyar. Teqqim-as tfeqqirt g uqerru. Xas, iwa mačči ḍar dɣi. Id a tasid tafeqqirt dɣi, mad a tt-tenɣ? Inna-k: Hat-in iṣḥa. Iwa, wasa ad ttafax nekkin, ma xali-k da itteggud urgaz, wasa da itteggud tameṭṭut. Da tafaḍ les moustaches, taf tameṭṭut ɣas imci, da terru argaz annect n ssaṭur. Mas mi? S lqanun nna illan dɣi. Meqqar iga urgaz asfar-a d alli wḥid, da tidir ɣer-s abrid s blawul-nnes. Da tettafaḍ da ittiri ad ig ayen n tirrugza, walaynni as tedda ɣer lqaḍi, da s-ittenɛat abrid, da texwiẓ taddart, ula uxxam-nna tebniḍ s tidi-nnec d wenna g-is tettmara. Wasa, ad tɛejjab xya tarwa n zzman-a, ur llin ad qran. Da tkeččmeḍ, tafeḍ kulci da tseqsaḍ x ca n lḥajt, inna-k: Iwa, l'internet. Yallah a weddi, l'internet as da teččeḍ aɣrum-nni, xaca hat-in l'internet iqqen ac infaɛ, iqqen ac iḍerra. Tanemmirt. Tanemmirt i gma-tneɣ, hat-i tufla tismit-nnek acku Ism n Hicam. Lɛetmani Hicam. Aytma, istma, iman n aytma dayin, ad awen-nini ar dduṛ yaḍn, إن شاء الله، ɣ Mass Lqahwa.